Ao e a rin nako te Linnix Islands ma ana buraeki. Ao ana kaboraoi ae te orange, ao te buru, ao te maroon. Ti a uboia n te ubo ni kukurei. Ao a bon uboia naakai bon irouia. Naakai are bon te tang anne baia raoi. Ao e na kunea aomata ae bon kabwarabwaraan ana buraeki te Linnix. Tamnein te ikare. E bon tei ibukin te aban te aono n Raina, anne bon te kaubwain te aono n Raina, ke ananan te aono n Raina, te ikare. Tenua te nii anne e bon tei ibukin aban te aono n Raina. Ao te sunset, n aron te kabwarabwara are ti anganaki, e tei ibukin te runga. Ao temanna te ikare, e bon tei naba ibukin te, kanga, temanna te ikare e rangi ni kikibakiba i eta i karawa. Ao anne naba ngkanne ana boto n iango te Linnix, ana team Linnix are e roko naba inanon te runga aio. Ngaia naba are e na uaiakina karawa inanon te runga aio. Karina tiang, karina tiang. Karina tiang, one, two. Uara, nako, web, karina tiang. Kaoka tiang, uoua, teuana. Kaoka tiang. Ao kam rabwa, kam na iruwa, uoua. Ti a bon uboira moa bon iroura, ti a uboira moa bon iroura. Kanoa mai baim, imwain tenua, teuana, uoua, tenua, e a raba naba te katibu. Bau! Ao taian nako te katibu. Ti a uboia.